Haj, drjewo, wězo, drjewowe wuhlo, su sej někotre jow tajke majlerje, abo ja njewěm, kak to w serbsce praji, w lěsu natwarili a drjewowe wuhlo činili, produkowali a předawali. A štož smy prjedy hižo prajili, kołmaz. A wězo, potom wšak nic wjac, potom započa industrija jow do Běłeje Wody, da su pon jězdźili na dźěło wšědnje do Běłeje Wody. A tež z Hamora abo Rychwałda su kóždźički dźeń z kolesom jězdźili na dźěło, štož sej čłowjek njemóže hižo předstajić. Ale ja myslu tež na moju mać, ta dyrbješe tež na dźěło, hdyž je wona njedaloko Běłeje Wody při dróhotwarje dźěłała, tež z kolesom tam jězdźić. Po někotrych lětach, po tutym ćežkim dźěle je wona do lěsnistwa přešła a tam dźěłała hač do renty, lětdźesatki dołho. A tam su tež kóždy dźeń spočatnje z kolesami jězdźili a cylički dźeń dźěłali w lěsu. Drjewo činili, fašiny wjazali, hdyž wy wěsće, što to je, za skrućenje přibrjohow, tajke něšto je so to pon zadźěłało. A ja wěm, da smy my hišće kruwu měli, da je wona 5, 6 kilometrow sej měchi natykała zes trawu, zes lěsnej trawu za kruwu, dokelž my njejsmy žanu łuku jow měli a žanu płoninu zes trawu. Kruwa je jenož tutu trawu dóstała, słomu, syno, a druhdy sym ja tež po wrjós chodźiła jow dozady do lěsa. To je so wšo tak, Siedemaschine su prajili, ja njewěm, rozrězało na kóncy, wšo měšało, a da je to kruwa dyrbjała dóstać. Wona je tež wjele wódneje rěpy žrała, dokelž je so to jow tež wusyło. Ale mloko, twaroh a butra, to njeje słodźało wot tutoho futra. To ma tak wjele činić. Hakle hdyž sym ja do Krušwicy, hdźež mój muž pochadźeše, te su tež kruwy měli, ale tež rjanu trawu k žranju, to je wo wjele lěpje słodźało hač po nas jow.